Sunta dia, kasingra dia, Thurai nar ua, arup taliboi. Riktek a mi, lai klok, au yua lo, Thurai mi, aya lai chun mi ua da, sakrau khai, yona khai. Mami boi koi, arup eni khi mi da, thik doi chu, kaneu ma sunta bua dia. Atu nani ta khai hana, akeng mi rup, mu la yua lo bua dia. Arup lok, pren ngarai khe ka, pa kimchak, champot mi, Ruthi, palong, pawan hania, tangawan mor, Thurai mi maru bok bok da, thop akhai, na chapo Thurai lai chun bua doi, na hana aya mat koi, tuk lakon ka hai aya lai chun lakon ka, Israel chen cha bua rui akhai. Na chapo Israel ua mi Thurai lai, nau chun bua doi, Thurai koi, kingkua bua khai. Arup aren, un chup akhai. Thurai mi aman ni koi, aya lai, nang ya chun lakon ka, tong chaba khe da, tok ngarai a, tong chaba khe da, pe ngarai a. Pa kimchak da, pren ngarai ra koi, Moab pra koi, ka koi bua khai. Moab pren koi, hamut ning ya, wai bua hana, na khe kimia, pa kong khai. A chapa preya koi, Moab khu, po pe khai. Na a chapa preya po, kong khai ok. Na khe masiua, longtang hai, a yauma preya, wai khai. Arup pren number. Noam hai Ruthi da Israel pren koi plan mang khai. Na mi kimchak koi u ming da Noam chakhai. A yauma ming da Ruthi hai Orpi chakhai. Noam da aman ni pren koi plan mang le yok kon ka kamrut akhai. A yauma preya po toi kamrut yua khai. Na Noam mi, ang sakrau a mi, ang yau chu yua, en chi kim koi, ka lan yua dia, tong plong ka cho, ang tute, en chi nguang toi kon, ang ka chapa po, wai doi bot mi, hua ang ya pe, en ching doi tham, ang da, Thurai mi, pe ang pia ti mi chibot. Pape akhai. Orpi mi a nako Noam koi, ka nam hana a pa kim koi plan mang ta khai yok. Ruthi tarap da a nako koi, ka dok chen chen hana hang kaprut ang. En wai ra tong koi, ang wai kon. En kong ra koi, ang kong kon. En chen da, ang chen na chong kon. Thurai, en Thurai da, ang Thurai na chong kon, pape. Khat na, Noam hai Ruthi da, Israel pren koi, Bethlehem kua koi, mang yua khai. Arup sum number, Ruthi lai koi. Noam hai Ruthi da nom nom ngarai khai. Ruthi mi Noam koi, maru lai koi, maru chapui ta lot mi, koi cham lakon ka, maru koi, lula ang dia, pape. Ruthi da a lok mi lai koi, ka koi hana, maru da ngen cha bua khai. Na mi lai ya da, Boaza chakhai. Boaza mi, maru koi, na mi pren lang masua satang, lunta khai. Hana, Noam hai aman ni, Moab pren hania wang mi hai, pami tuk ta bua khai. Boaza mi Ruthi da a klum mami masua pami tuk khai. Khat na Ruthi tute ang maru ua mi cha ki ngen doi mor da en aman ni tute toi wai dia pape khai. Na Boaza mi aya maru ua tute chapui da Ruthi vui di chichi ta lot lakon ka tek pe khai. Iak e khe Ruthi mi a nako Noam tute, ni e khe aya lupchang ra koi Boaza mi aya koi aya sana mi krang ka tek pe khai. Na Noam mi Thurai mi aya da pape prasi la aya da i ka tainau chakhai pape khai. Rup tali lambar, maru cha ta lot mi, lum ra koi, Ruthi hai Boaza. Israel ri koi, maru hua, kong khai hana, a masi da, a hua taina ua mi, na mi masua, koi ya po. Na mi da Noam mi, Ruthi koi, en chamang e yung kon, en ya chang la dong thong lakon ka, pape khai. Boaza da, i ka tainau tong chakhai. Aya akda, aya kim koi, ka koi la hana, aya muira ka kumu dia, en rut khok sia la hana, aya muira koi, ka koi la hana, aya tute ka mui dia pape khai. Ruthi mi na mi yong rop rop hai, ka chang hana, Boaza mui mi da, or thor hana, aya khok ria koi, mui mi da, aya khia khai. Hana Boaza mi, na mi masua mi, poang la pami tuk khai. Na Boaza mi, Ruthi, en nau yong hai, ang po en kon. Maru bok bok mi, en koi, maru yung, pa hai tek en khai, pape khai. Arup tanga lambar, Boaza hai, Bethlehem kua chak longtang chua. Boaza mi, Bethlehem wia dong koi, longtang chua hamut ia, hoa khai. Boaza ua tainau koi, a mi a cho Ruthi koi po kon pa hai, tek bua hana, maru bok bok mi, Boaza mi, pa po la, pa hai tek bua khai. Boaza tainau ua mi, Ruthi koi, ia po khai. Boaza mi, aya ka phanai khok da aya mat tainau ua koi, pe ta khai. Boaza hai Ruthi mi, chapa ka lok khai, na mi, mat chi chapa ming da, Obed chi khai. Masiua hom mi, Noam koi, thurai da, a kiau pa chamuai la, en koi ming khet la kon ka, chu pe en lok khai. En ka, yau ma mi lainam ma sakrau en khai. Chapa rinit ia lak e, lang yung khai, pa bua khai. Au yua lo, Ruthi mi, thurai hai, aya maru koi, lainam ma sakrau khai, mi da, lainam ma om rom rawai khai. Obed da, a kri a kraing ma mi mang David pu chi khai. Arup taruk lambar, Mari hai, kuang chintak mi. Ruthi kung koi, thurai mi, aya lup chang la kon ka, aya nau a mi, lok ia, rui la yok. A ming da, Mari chi khai. Aya da Ruthi chu prek cha prek chi khai. Aya da malawa chim sai chi khai. Aya da Joseph masi kham mi chi khai. Joseph hai, a mat chi ta chong da ron khe, Mari tute, thurai kuang chintak mi, wang khai. Thurai kuang chintak mi mi, Mari, hang ka kram, thurai mi lainam ma sakrau en khai. Chapa en na pen hana, a ming koi, Isu, en ruk pe kon, pape. Mari mi kuang chintak mi tute, ang da thurai nar chi khai, aya lo yong hai, ang tute, pa wang ting la, pape. Na hana thurai lum la chim sai da, Mari tute, wang ting hana, Mari da, kum ta nau khai, na, chapa pe na khai, na yong hai Mari da, thurai chapa, Isu u, wang chong khai. Arup rinit lambar. Hani chup thurai mi. Alai chong khe masua Hani pa mi wai khai lak. A hua mi lainam ma sakrau khai. Na chi po, aya ka cha doi. Ning tong Silo pa mi thurai chup kim koi wang reng. Thurai koi, wan pek hai thurai koi, phua chua mua, ton cher un, po reng. Na khe, chup thurai reng. Aya chup thurai khe, thurai, en tuk ang khai, thurai, en tuk ang khai. Chapa, wang pe ang dia, en wang pe ang khai cha la hana, aya sing wai sak wai mar da, en tut e, ang wang ap en kon, pape. Aya chup thurai khe, aya nor da, chu reng, na chi po a klo da, lo doi, thurai mi, aya chup thurai da, tuk a khai. Na mi thurai chup kim koi ka, wama langkri mi, rak pua sinu, thurai mi, aya chup thurai mi da, ta hana, chapa pe a khai. A chapa ming da, Samuel, pa hai ruk pe khai. Arup riat lambar, ing rik cha Samuel da thurai chup kim koi. Samuel da aya nge ua khe a u mi thurai tut e ap ta khai. Silo koi thurai chup kim koi nge ua Samuel da wai khai. Wama Elia mi aya chang kon mi bok bok tunga sanga. Wama Elia chapa preia wai ka yua po wama cha dia, na chi po a mat chi ngak lai ka, a mat chi chup thurai mi, thurai mi nau tlang doi bot. Pa war da thurai mi Samuel koi haw khai. Samuel mi Elia tute, ka koi hana, a pu, en haw ang ba, pa hai ka lun ta khai. Elia mi, ang haw en doi, ka koi lana ka mui dia, pape. Nayawng hai Samuel koi thuraimi sumkat haw khai. Elia mi Samuel koi thuraimi haw en khai pami tuk ta khai bât. Elia mi Samuel tute, nayawng hai wang haw en yawk hana, chakra mang en nang mi da tek ang dia, ma koi en nar ang uai, pahai tek dia, pape. Thuraimi Samuel koi a tung ma wang klop reng. Samuel da thurai risi a kri ma wang chawng ta khai. Arup, 9 lambar. Samuel mi Israel ua vui chup thurai. Thuraimi Elia cha ua ngâk ra koi a klai pô khai. Tasen ra koi Elia chapa preia da kong yua khai. Israel ua da Philistia mi nong ta khai. 20 ning la e hu Philistia up ra koi uai bua khai. Samuel mi Israel ua tute, arup aren koi hangka chup tham bua bât, thurai koi chup hai, aya tute, aya tute, aya lai chun bua dia, hana thuraimi Philistia ua rut hania, na long e ni kon, pape. Israel ua mi thurai koi chup hana, aya lai pô chun bua khawk. Aman ni takua talawm hana, a kat sang hai uai bua khai. Philistia ua pô takua hana Israel ua koi sen khai. Nachipo thuraimi wang chak hai ria hai Philistia ua koi ka bop hana, Philistia ua da pot bua khai. Israel ua mi Philistia ua da nong ta khai. Arup, 10 lambar. Samuel mi Saul koi thurai da Israel ua mang kri chi khai. Na khe aman ni krui khet mi da Samuel chi khai. A keng mi chen chap ua da mang uai bua khai ra koi Israel ua pô mang nau bua khai. Israel ua mi mang nau bua khai ra koi Samuel tut ka lu khai. Samuel mi Israel ua mi mang nau bua khai pami tuk khai hana, ma pô nau ta doi. Thurai mi Samuel koi, en koi nau khi en doi, na doi. Ang koi nau khi ang doi mi chi bât, aman ni nau yawng hai mang pe dia, aman ni pung ma dong koi mang kon mi khawm pe dia, pape. Saul tlang ua tlang yung ma, yuk krô ma mi uai lak. Pani da Samuel mi Saul koi ta krum la kon ka, ka koi a khai. Na Saul koi ka krum ta khai bât thurai mi ma mi chi khai. Ang chen rui a mi Israel ua mang kon mi da pahai tek pe khai. Samuel mi Saul koi phok pe sau hana Israel ua mang na chawng la kon ka khawm ta khai. Saul da Israel ua koi 40 ning chawm mang khai. Arup, 11 lambar. Saul mi Samuel ka wan thek pe a khai. Amalek ua da Israel ua tute nâm nâm ngak chang khai, chang nong khai. Niyawng ra koi Samuel mi Saul koi, Amalek ua koi ka sen dia, aman ni bawk bawk pô pe a sak bawk dia, aman ni tawmcher bawk bawk pô ngen ta bawk dia, pape. Saul da Samuel tek yawng hai chang hana Amalek ua koi ka nong ta khai. Na chi pô Amalek ua tawmcher a yung mi hai a kau mi thurai koi phua chua mua pahai wang pawla hana, aman ni mang khawm a sing hai wang pawla khai. Khan na Saul wang mang khe Samuel mi, Saul, thurai lai en nau chun doi ra koi, thurai mi nau en doi, nua ta en khawk, pahai tek pe khai. Saul mi a ya wan thek la hana Samuel mi Saul koi, en rut hania, en ka mang chom ra pawla hana thurai mi maru yung ma mi koi na pe kon, pape. Auyualo, Saul mi thurai hon taklop taklang mua, taphua tayua mua, tonche ruang pawla ching an chi pô thurai lai nau chun doi, na chi pô thurai lai da chun doi, Samuel tarap da aya singwai sakwai mor thurai lai chun khai, en ko koi, kong muri ro koi, to sak chu, yung kon thurai lai chun. Arup, 12 lambar, Isu da thurai chupkim koi. Samuel kong kung koi, ning ko ma ke Israel pren koi, Isu ngiua wang dia khai. Aya da 12 ning khe Jerusalem thurai chupkim koi ka koi khai. Isu pa da Thurai chi khai. A u da Mari chi khai. Jerusalem koi aman ni koi khe Maru kom lai ka Isu da a u pa mi ma ta khai. Joseph mi kroi cham la hana, sum ni kung koi Jerusalem Thurai chupkim koi ka khi khai. A u mi tongplong ka cho ma koi, en wai a kra ma ang ing cham en khok, nom nom ang ching ta kro khai, pape khai. Isu mi, ang pa kim koi ang wai kon mi en tuk de ba, pape. Isu da Samuel yong da aya ngiua reng ta khania Thurai chupkim koi wai reng khai. Thurai nao yong lup chang reng khai. Isu da Maru bok bok Thurai tut e krui la kon ka wang mi chi khai. Thurai da a i bok bok vui mang kri hai ming i khet i mi chi khai. Arup, 13 lambar, ruapur thing mi, sakraing ma mi, David. Saul da Samuel chen chap pung ma dong koi rik cho mang mi chi khai. Na chapo Thurai lai aya chun doi ra koi Thurai mi aya nua ta kung koi, aya koi nao khong doi bot. David pa mi ngiua wai lok. David da a tung ma thing ruapur reng. Pani da krangsi mi aya ka ruapur wang mak ta khai. Na David mi krangsi da ya ngen ta khai. David da Thurai koi a khot ma hai om khai. Taro hai a tung ma Thurai kiu mua meng tek reng. Saul tak cha koi cho mang la kon ka Thurai mi khom a khai. David koi. David hai Maru yuk kur ma mi. Arup, 14 lambar. Filistia ua hai Israel ua da a tung ma ta sen bua khai. Filistia ua mi Maru yuk ma a kur ma mi ta sen tuk ma mi, sakraing ma mi wai lok, na mi ming da Goliatha chi khai. Goliatha mi Israel ua koi, en ing pung ma dong honia wang nong ang kon mi wai ba, en ing nong ang khai cha la hana, en ing chang la ang ing nar kon. Na chipo ang ing nong en i khai cha la hana, ang ing chang la en i nar kon, pahai ka ho a khai. Hana Israel ua mi ka neu ma kram bua khai. Mia po ka khum la kon ka wam doi. Na chapo ngiua David pa mi, ma mi Maru da a tong Maru cho Thurai po kram doi ba, Thurai sipai ua koi niong hai wam tek reng reng khai, pakhai. David mi Goliatha da ma po kram doi. Thurai mi Goliatha koi nong khai, pa mi tuk khai ra koi. Ngiua David mi Goliatha koi yai ba, ui ka kuak mi chaing hai ka kuak hana Goliatha kau koi ka kuak a khai. Na ka kak la hana Goliatha da tim ta khai. Hana David mi Goliatha sai dong hok ta pe hana Goliatha ngong koi dung ta khai. Na Israel ua mi Filistia ua koi nong ta khai. Arup, 15 lambar. Mang David da koi po pe sak kon ka tuak khai. David mi Filistia koi nong ta khai hana Saul po om rom khai. Israel Maru ua mi David koi sakrau a bua khai. David da Israel sipai sakraing ma mi khai. Israel sipai koi langkri mi wang na khai bot. Na khe Saul mi irsi khai. Pani da David da tro hai aya tek meng khe mang Saul ko la koi lumla sui yai kan yai ma mi kup hana aya sai dong hai David a koi hur a khai. Na chapo David koi da kak doi, bang koi kak ta khai. Nayong hai a tung ma mang mi David koi po pe sak kon tuak khai. Na chapo mang chapa Jonathan hai Israel ua mi khet reng a chur pra khe da kua koi nong wai doi bot, kau rong koi pot la ta khai bot. Arup, 16 lambar. David mi Saul koi pot ta khai. Saul hai aya sipai ua mi David koi po pe sak kon ka David koi kau rong koi koi cham a khai. Iak e khe Saul bua da mui bua khai. Na khe David hai aya au yua Abisai da Saul tangbung wan kim koi ka kup la yua hana David au yua mi mang Saul koi ngen la kon ka tuak a khai. Na chapo David mi hang a khai. Thurai rui a mi maru koi i po pesak khai hana thurai mi a luklai po kon pape. David mi mang Saul lu re koi aya to la mi saidong hai tui a po ta pe khai. David hai aya au yua Abisai da Saul tangbung hania lot hana hung chut hania nayong hai ho a khai. Ening mang koi khet ka ne mu bu dia mang saidong hai tui a koi pape a khai. Hana Saul tut e. Ani ka e ensak ang ya po khai. Na chapo ensak ang po pe en doi yong da thurai mi ang sak po ta ang doi tham pape. Hana Saul mi David koi po pesak kon mi tuak doi bot. Arup 17 lambar. David da cham mang khai bot. Filistia ua hai Israel ua da tasen khai ak. Aman ni tasen ra koi mang chapa Jonathan da kong khai. Khanna David koi pe mang ra bua khai. David mi Jerusalem koi mang kim chang khai. Thurai mi mang David tut e. En ka rua pur thing ra hania mang chom ra ang pe en khai pape. Niong ra koi thurai mi David koi kur ra pe khai. Mang da mang David mi aya mat aman ni ran su bok bok mata bok khai. Arup 18 lambar. David hai Betsabi. Pani da David da aya kim luk koi cham mu pren la hana masua tlang yung mami cham lu mi ka khi khai. Nami masua da po kon nau khai. Nami masua ming da Betsabi, sipai Uria masi chi khai. Israel ua tasen ra koi Uria da koi khai. Na khe David mi sipai a lu cha tut e. Uria da tasen ra koi na lua kong la kon ka pe cha a khai. Sipai koi a lu cha mi David a lo pek yong hai chang a khai. Thurai mi David lup chang mi nau do ra koi David cha rik pe na mi David chapa kong a khai. David mi aya ngak chang mi koi thurai tut e lu lot khai. Arup 19 lambar. Thurai vui kim. David da thurai koi a ngak chang khok chingan chapo thurai da sak rau reng khai. Niong ra koi thurai kim, thurai chup kim chang pe kon nau khai. Na chapo thurai mi en da maru ko ma sak po mi che po reng mi chi khai. Niong ra koi ang kim da en ia chang doi tham. Chapa en ka hana nami en chapa mi ang kim da chang kon. Aya pren da a chong ma aya mat chong ang ming khet reng kon pe. David mi aya kong doi ron khe thurai chup kim chang mua da rik krum ta bok khok. David kong kung koi a chapa Solomon mi thurai chup kim chang a khai. Nami thurai chup kim da tlang yung ma chi khai. Lainam ma tlang yung khai. Nami thurai chup kim da Israel ua mi sum kom ning tong a khai. Israel ua mi aman ni mang David a koi kat po ma ta doi. Arup 20 lambar. Isu Jerusalem koi. David chong hania a thong ning kung koi, David prek hania Isu wang lot khai. Isu u da Mari chi khai. Lora nong ya chang la mi thurai da a pa chi khai. Aya mat mi lup oda rawai mami a hu ma chang khai. A rawai mi po maru ko ma yung a khai. Saul hai David hai a i bok bok a ngak i chang khai. Isu tarap da kat po a ngak chang doi. A kat da Isu da kor nga ram chuk luk koi chom la hai Jerusalem koi wang mang mi khi bua hana maru ko mua mi, David chapa Hosana, mang lang kri mi, thurai ming hai wang mi da, a kraing ma hai pacham wai la pabua khai. Maru ko mua mi aya da David lak e lang kri hai mu bua khai, tuak bua khai. Aya mat da lusa mang bok bok lak e lang kri khai. Arup pirimi lailak. Elija koi wakling ua mi thu ma khai. Mang David hai Solomon kong kung koi mang a keng mi chom mang kha yak, mang a lok mi ming da Ahaba chikhai. Ama si da lai no ma nga khai. Maru koi arup aren koi chup lakon ka kur hai pe chup a khai. Na mi masua ming da Jezebili chikhai. Elija da Thurai ri si kri mami chikhai. Mang Ahaba tut e ka koi hana, mang tut e Elija mi, Thurai ming hai ang tek en, lusa koi sum ning wang wang doi tham, pape. Thurai mi Israel pren koi ngarai hom khor a dik ma pawai a khai. Thurai mi Elija koi Karit o koi chin a khai. Na mi o koi da tui wai khai. Elija koi wakling ua mi thu ma khai. Arup pirimi lai pre. Elija hai Thurai mai. Sum ning hom khor kung koi, Elija mi mang Ahaba hai aya maru ua koi Karmel hung koi hola hana, maru kom ua chup mi thurai da Baal arup aren chikhai. Baal ua ma koi, eni thurai koi hola hana, ang po ang Thurai koi ang chup kon, a mi a thurai cho mai wang ya pe mi, i chaing kon, mai wang ya pe i mi thurai da a no mami Thurai na on kon, pape. Baal ua ma ua mi aman ni thurai tut e phua chua mua, chia la ngen la hana, aman ni thurai Baal da ho a khai. Ni chu thai aman ni thurai koi hola hana plai a khai. Aman ni buk khom sai cha hai tata bok, na cha po mia po wang tlang doi. Yak pra khe Elija mi, ko da ang ka Thurai ang ho bo cha, pakhai. Khana aya ka rosi kan top koi chia da tui hai sik pe bok hana, Thurai koi hola hana, nong cha kung koi mukuang hania mai wang tla khai. Aya ka phua ta chua mua da bok bok wang kam ta bok, khotna maru kom ua mi Elija Thurai da Thurai ching pami tuk mat khai bot. Arup pirimi lai sum lambar. Elija mukuang koi pun khai. Elija mi Baal ua ma bok bok da ngen ta bok khai. Niong ra koi mang masi Jezebil mi Elija koi po pe sak kon ka tek pe a khai. No Elija da nom nom kram khai. Niong ra koi kau rong koi cham pot ta khai. Na khe Thurai mi wang klop a khai, Elija koi. Mahania Elija da kram doi bot, maru kom koi Thurai lai un sang pe a khai. Elija mi aya mat koi toi kung lakon ka Elisa koi ho a khai. Pani da a mat si cham koi khe ti ama koi, mai sang mukuang hania kor nga kari wang lun khai. Na mi kor nga kari koi Elija da phut hana Thurai mi mukuang koi po ta khai. Elisa mi khi doi bot. Arup pirimi lai tali lambar. Isu tute Mosi hai Elija wang tatung mi. Ning koma kung koi Elija da Isu tute hung koi wang tatung khai. Mosi da Elija wai doiron khe ka ning koma doiron khe wai mi chi khai. Israel ua a lu cha chi khai. Mosi da aya po Isu tute wang tatung khai. Isu hai Mosi hai Elija bua taklop bua khai. Aman ni sumia korma hai pom da a koma chi khai. Nami da Isu tape sumia mi khi bua khai. Thurai mi, mami da ang chapa ang nau nom nom mi chi khai, aya lai chun bua dia, pahai Isu long wang tek khai. Au yua lo Israel ua koi a lu cha ua mi Isu satang wang tek pe i reng khai. Isu da maru bok bok lup chang pe lakon ka wang mi chi khai. Aya mat mi a i ngak long lakon ka cross koi wang kham ngare khai. Aya sak wang pe a i khai. A chong ma lumla singra i nong ka lakon ka aya kong mi wang kut plan ru la yok. Niong ra koi aya lai chun bua dia, a chong ma singra en na ka kon ka.